हां, जिस कताब दे बारे च में आपूं पक्का होइयै एह् गल्ल आखी सकनां जे एह् कताब पूरी चाल्ली कन्नै आलोचनात्मक द्रिश्टीकोण अपनांदी ऐ ते भविक्ख आस्तै डोगरी आलोचना च मतियां मेदां बी जगांदी ऐ, ओह् कताब सुरजीत होश बड़सली होरें छापी दी ऐ। पैह्ली कताब, दोनें दे नांऽ खंडन मंडन गै न। पैह्ली 2009 च ते दूई 2018 च। सुरजीत होश बड़सली होरें 2009 च खंडन मंडन कताबें राहें अपने आलोचक होने दा सबूत देई ओड़े दा ऐ। 2016 दी कांफ्रेंस च अपने पेपर "डोगरी कविता पर होए दा आलोचनात्मक कम्म: इक जायजा" च ओम गोस्वामी होर उʼनेंगी शाबाशी देई चुके दे न ते भविक्ख च उंʼदे कोला काफी मेदां रखदे न। उʼनें बड़सली हुंदे बारै अपने पेपर च किश इस चाल्ली गलाए दा ऐ, कोट, "पोथी च शुरू थमां आखर तगर होई दी विवेचना सिद्ध करदी ऐ जे बड़सली भविक्ख च इक सोहगा समालोचक जां साहित्य दा व्याख्याकार बनी सकदा ऐ। इक सोआल एह् बी ऐ जे अज्जै तगर इस कताब गी, जेह्ड़ी कि बड़ी मेहनत ते अकल कन्नै लिखी गेदी ऐ, इसदा श्रेय की नेईं मिलेआ? इस युवा गी इक सुर च सुआगत आखेआ जाना चाहिदा। डोगरी साहित्य इʼयै नेह् हिम्मतवान विवेचकें दी निहालपा च ऐ।" अनकोट। बड़सली होरें वैसे ते अपनी पैह्ली कताब उप्पर कोई भाग बगैरा नेईं लिखे दा, पर 2018 च इस्सै नांऽ कन्नै खंडन मंडन भाग 2 छपेआ। मकसद इत्थै बी उʼऐ हा। उंʼदे अपने शब्दें च, कोट, "खंडन मंडन भाग 1 2009 ईस्वी च छपेआ हा। केएएस, आईएएस करने आह्ले ते होर मतेहान देने आह्ले एह्दी मंग करियै मिगी एह्दा दूआ भाग छपाने लेई प्रेरित कीता।" अपनी इस कताब च इʼनें हस्तेआं बनजारे लोक दी समीक्षा, खूहै दे डड्डू इक अतुल हास्य व्यंग रचना, डोगरी च युवा लेखन दी स्थिति, समस्या ते समाधान, डोगरी दे प्रचार प्रसार च बाल साहित्य ते होरनी गतिविधियें दी भूमिका, दीनू भाई पंत कृत सरपंच, पंडित हरदत्त शास्त्री दी कविता, प्रोफेसर तारानाथ हुंदी सुरलैह्री, बसोहली दा लोक साहित्य, बालकृष्ण भौरा कृत टिम टिम करदे तारे, स्वामी ब्रह्मानंद तीर्थ हुंदी अमृत वर्षा लेखें राहें कताबी रचनाएं उप्पर अपनी आलोचना द्रिश्टी पाई दी ऐ ते इंʼदे जिगरे ते हिम्मत दी दाद देनी पौग, जिʼनें डोगरी च बेताज बादशाह खुआने आह्ले शायर दी गजलें च कमियां खामियां कड्ढी टकाइयां न। एह् दलेरी हिम्मत नेईं तां होर केह् ऐ? इंʼदे गै शब्दें च, "उप्पर दित्ते दे दोशें गी छुड़ियै बी इस संग्रैह च केई दोश मजूद न, पर वजन, बैहर ते काफिया कन्नै सरबंधत दोश नजरअंदाज होने आह्ले दोश नेईं न। डोगरी दे विद्वानें दा एह् नैतिक फर्ज बनदा ऐ जे दीप हुंदी गजलें उप्पर चर्चा करदे मौकी इʼनें दोशें पर बी चर्चा कीती जा, तां जे कोई बी नमां शायर जिसलै गजल दे खेतर च पैर पा, तां इʼनें गल्लें दा ध्यान रक्खै। इस च कोई शक्क नेईं जे दीप हुंदियां 8-10 दे लगभग गजलां हर गल्ला काबले तरीफ न, पर एह् सच्चाई बी छप्पी दी नेईं जे इंʼदियां जैदातर गजलां दोशें कन्नै भरोची दियां न। आमतौर पर जिसलै अस कुसै शायर गी गजलें दा बादशाह आखी ओड़ने आं, तां नमें गजल लिखने आह्ले उस्सै दियां गजलां पढ़ियै उसी परिपाटी गी अपनाने दी कोशश करदे न ते उस्सै गजलकार दियां गजलां पढ़ियै गजल लिखने दी कला सिक्खना शुरू करदे न। ऐसे च ओह्दे गुणें दे कन्नै-कन्नै ओह्दे दोशें दे बी अग्गें चली जाने दा खतरा बने दा रौंह्दा ऐ। ऐसे च इक जिम्मेवार आलोचक जां विद्वान दा एह् फर्ज बनदा ऐ जे ऐसे शायर दी शायरी दे गुणें दे कन्नै-कन्नै उसदे दोशें दी बी खुʼल्लियै चर्चा कीती जा, तां जे नमें लिखने आह्ले लेई कोई भरम नेईं बनै।" अगर तुस खंडन मंडन कन्नै सैह्मत नेईं ओ ते खंडन मंडन दा भंडन बी करी सकदे ओ, जिंदे च तफीक ऐ। में आलोचना उप्पर कोई मती म्हारत नेईं रखदा, इस करियै में, क्योंकि मेरे समझ च सिद्धे सिद्धे आ दी कि उत्थै कोई नुक्स कड्ढे दा ते सामनै लब्भा दा ऐ। इस करियै अगर कोई एह्दे कन्नै सैह्मत नेईं ऐ ते ओह् खंडन मंडन दा भंडन करी सकदा ऐ। ओह् ओह्दी मर्जी ऐ कि ओह् इʼनेंगी गलत ठैहरा, लेकिन ओह्दे च ओह्ड़ा गुर्दा ते होऐ गलत ठैहराने आह्ला। 2017 दे बाद हून उʼऐ, चैन से सोना तो जाग जाओ, सुनामी आ दी ऐ, ठीक ऐ।